Apong millu. Odokké soibari omitang bulu, মানে যি মানে কিবা কৰিব লাগে কৰি আছোঁ আৰু। Apurém para ko nai. Aidak, mane ngoluk Mising tani késapé mane Sodiya tokké Broli bapé doda ngoluk Mising tani. Okolo dodakko ménggapdak, ngoluk kapé gíl kapé turpénamém. Oke, sé hol pahariya, pahariya abo mane adiém, odokké so taléng kélo do, yumrang kélo yakung géla bulu, kuyak kokki tak géla, so omman omman tagin sugéla, so ukum, ngoluk Mising tani ukum mola dung, bulu kapé so tun, kapé turnamém bulu ipara nolum léngkan biyé. Odokké so gíyéra Donyi-Polo Mising dolulok ngok magbo ekjonko gogla dung. Odokké posing gítgédak, odokké buluk kolo posing gíyé. Nolu video sém skip mapé katér duroka. Katoka, odokké buluk sé pahariya onsol Mising dolu sok lamté kéla sé among kéla sé luda. Lédak podong oyémílo so lamté gíguma, aipé latikíli so baga beya dak, katok. Supak yumé mane evening time, yumé mari kabo, oi katoka. Katok, sé sokké tolopé sémpé gísang kunna kot kot iyé miliktak. Sokké tolo bara barapé gísarakku, télé taléng kélo tani ukum dung, katok. Télé sin. Télé talé topé aliktak, yar majote ngoluk Mising tani. So sémpé program korila dung, aipé ainé doying, ngoluk Mising tani okolo dudaggom Sodiya tokké Broli bapé dudaggom aipé ménggapdung. Katok. Émpila ngolu ngok channel para pora aipé ngo dhoinyobad bidung. Katok. Video sé mane pahar talé so aipé gísa para ajong ngagamné video sé, ajong ngalang ngalang video sé bonai, nolu video sém aipé kainsur kabilang. Oke, siyapé nami pansu kang ngo pak gítgédak, ngolu Mising dolung logote magbo kolop gítgé lagidak. Sémpé télé talé topé ut utpé gísala gípara, Mising dolu dopé gípé. Sok tani kélé da ajjo kosto kosto turdak, katok. Lamku do lala dungku. Ngadung, kontak ko gula ma bidung mane gain matu. Video sé ajong ngagamné, nolu kain kabisur kabilang. Sokké gíla gídubo. Sé bulu ngoluk Mising ong abai aru ngoluk 100 dok ngoluk Mising tani 80% ko dung. Oke, so school long. School sokké tolo playground. Sokké ball playground, so tiniali dé ponna. Logote so Hori Mondir sin mola ta. Katok. Oi katok, so dung mane bulu ommané pamala mane onna omman ama onna among kélém dagin sugéla bulu so football la aru odokké Siba Mondir mane piling kuli pita pita dagang Siba Mondir dung, so mane sosin Siba Mondir palonné dung. Odokké ngoluk ngok gapko magbo ukum ajjong motor ngamda. Nolu video sém skip mapé kalangka, aiyop no mane ngoluk Mising tani kapé so Guwahati so sin mane dolungko dunam, édém nolum aiyop lubiyé. Video sém skip mapé katin dutoka. So Guwahati so ngoluk Mising tanié sémpé, so first jon olom dekai ga, kiba farm mane porok farm ko, supak so dung ajjo ajjo fishery mogéla so péjab farm, péjab. Finally so ngo buluk dolu so ngo kai magbo buluk kolop gídodém buluk dolu sok tani ekjonko ríksuto. Odokké buluk ngoluk dolu sok appí dém bí bornona biyé émna. Odokké dok lok ta:to, odokké nok amin ngoku ta? Assa, ngok amin Migang Jiten Doley émdak. Ngokké original ghor Majuli. Majuli, odokké ngo Majuli ngokké Jengraimukh Borpomua. Odokké ngo so sakorir sutre ahilu. Buluk dolu to aminé Donyi-Polo émdak. Ngolu sakori igélam sin ngo mane fishery munna péjab, éyég, ongo, apong millu. Odokké soibari omitang bulu, মানে যি মানে কিবা কৰিব লাগে কৰি আছোঁ আৰু। Apurém para ko nai. Aidak, odokké mane ngoluk Mising tani késapé mane Sodiya tokké Broli bapé doda ngoluk Mising tanié. Okolo dodakko ménggapdak, ngoluk kapé gíl kapé dopénamém. Aidak, odokké ngok channel para pora nolum sin ai kangkanpé turdokopé émna ngo akhirbadko bidung. Ai, odokké aidak, thank you dé. Thank you, thank you. Sarakbo magbo buluk ukum dopé, buluk kotop gísapé ajjok ké talé top gísapara mane. Odokké, katok, sokké rui rui sokké, sokké asié bi, mane bitko malek tang nidhora hoy, mane tolokké bitdak. Odokké sarakbo buluk kotop, kot kot iyé moja tak tak, katok, kot kot iyé. Ei, buluk aipé mane kostola tura dobong mane ngoluk kotok manolok bulu. Bésar andung. Aipé ngaru mane lamtémé gílama abo, lamtémé ko kosto do. Dukh lagido. Finally gípítakbo, odokké so magbo buluké so kayém, ekdom gorala mi géla pella matak. Finally gípítakbo magbo buluk ukum sop. Odokké so garana ka abek sutos, magboké akinam sobi kélídém. Magbo bí ejon artist hoy, bí artist géla sin bí mane master bídak, artist korla. Bí akinam kélídém nolum léngkanyé, katoka. Sidé hol Takam. Odokké sé ngoluk Ki:gong kanggétoku mabo ngoluk oka dolulo, odokké bí mane sobi akarot akigéla sémpé tamnila létak. Odokké katok édé. Ngoluk mane Mising buwari, or Mising né kélí dé, Mising né kapé gédom nagéla, Mising né kapé té dasudan édé. Odokké télé alok ké. Odokké édé paksurunga, odokké édé prakritik drisyo. Odokké sé buluk mane jega sok, pahariya jega sok mane belilo kapé basa bidak édém bí akil létak. Odokké sé édém ngoluk gaonliya poribekh kapé idak édém akitak. Odokké sé porok, odokké sé ongo, péjab, ja édém akil létak. Odokké sé akitak ngoluk Murong ukum, mane ngoluk Misinglok, ngoluk Ali Ai Lígang dírbílok, ngoluk Gumrag sonko ukum désé, Murong ukum. Odokké dui tangko akil létak, belek tangko, sék tangko. Orokké sé bulu ngona kinamdé, magbo bí aipé kangkan do bakidé, orokké kado késé magboké mane ukumém sin bonainam du, first mohol, second mohol, orokké éré, okai, okai. Sé magbo bí sobi o akima, mang ejon artist o mang bí, sampin bí, sampin okai kiba furniture agér gerda, mane first mohol, second mohol émna ukumém sin mora, katok. Orokké sé gun ék tanggo, mane abbuk ék tanggo, ngoluk Mising tokar abbuké sé gun. Sé katok, bí édém sin bonai tak, yat AK-47 Made in India. Mane alik ta, orokké magbo bí silo, bí ajori homoi do, silo akinam sobi dém nolu katoka, sé prakritik drisyo aipé kangkanda, color oko oko colorém bidan? So, acrylic colorém bidan na, acrylic color. Katoka, orokké magbok artnam sobi kílídém nolum aiyo:pé léngkan pénamé dung. Sék tanggo prakritik drisyo, sé aipé kangkan do, sébulu bík akinamé bong, katok. Orokké sé bíkké mane color binané sé pencil, rong, orokké appíng mane bík hojuli kílí sé dungab dung, orokké sé bík akinam katok. Pencil, water colour. Aipé appíng orokké sé, orokké sok bikhoi ajjo magbo lubi yépé. No magbo kolo ajjo agomko taye, orokké nolu video sim skip mapé kalangka, aro aiyo buji kapé sém bulu kapí imílo kapí pa:lan, bí aiyo lubiyé, pakaté lutoka. Artist ngoluk magbo, orokké bí Guwahati Donyi-Polo dolu sok ngoluk Mising tani sin Guwahati so dunggela aipé ainé agerém gergela sin bí, mane bík érang taniyém solaigela sin so bí aiyo:pé dungabla dung. Orokké nom légapé ngok channel palor pora nom bohut bohut dhonyobad. Orokké sé sobi sém no kapé, mane kapé kita, oko oko colorém kapé bidan, mane color krídém ngok lo lulan, magbo dé lukito. O, ngo color krí sém mane sampéna, ngo color krí sém, motlob rérak aku, jeneke Ganeshguri krí tok rérak aku, régelam teneke mane ngo acrylic color nak tuise, inam tuise na. Acrylic color painting, orokké pencil water color émna nu, tenekuwa aru. Orokké bulíké mane kangkanpé color krím bilarang ne na? Orokké eibúror uporio no magbo ene taniyém bulu mane ngoluk ainé ainé actor actress, Hindi film or ngoluk Mising film industry lok actor actressém no akilayen? Ngo akilarak, ene hisabot ngo Torulota Kutumém akikala kata kai, kapai ika song érém kalai. Bí érém léngkan kitak, baru, Torulota ngoluk Torulota nolu kangkita péna. Orokké nolu akinam sé aidak je aimaji nolu aiyo:pé kanggela comment, ngo comment ko bibilangka nolu. Orokké magbo, no ne nom supak video akarot ngok channel palor pora nom léngkan tai. No jodi ngoluk public tani, mane ngoluk Mising tani nom akite émna mane contact nom, no akibilayen? Ngo akibilai baru, akibilai. Photoém clear né photo ko mélik bimílo, ngok WhatsApp number dopé, orokké ngo akibilai. Orokké magbok WhatsApp number do ngok description box bo bík number do ngo biyé. Orokké bolok langgela nolu contact langka. Orokké nolu contact gela aiyo lupo sulangka, nolu mane érém akite émna, orokké nolu mane ene ojotha mane call do yoka, édébo nai magbo. Édébo. Orokké hai magbo, orokké next dina nom interview hisabot ngo ekbar ko mane interview lai kodo, appíng agom dém no ngoluk public tani orokké ngoluk Mising tani lo no share langka na, ngok palor pora ludubo na. বাৰু, হ'ব বাৰু। ন একদিন কো আহি যাবি। মই তেতিয়া ধুনীয়াকে নম কৈ দিম আৰু। এই পেইণ্টিং বিলাকৰ বিষয়ে আৰু কেনেকে আঁকিব লাগে, কেনেকে কাপে শিকিছিলো, এনেকুৱা সৰু-সুৰা বস্তু কেইটাও মই কিছুমান দেখাই দিম। Ngok channel so. Orokké ngok channel sok bikhoye ajjo lukté magbo. Acha, no bíkké channel sém orokké subscribe ko ibila, orokké like, comment, share, érém bulum ibito go péna. Orokké ngokké sin channel ko dung. Ngokké channel ék tanggo mane Loikonath Patir channel, Loikonath Patir émna dung ngok channel do aminé. Ngok channel dém sin orokké subscribe ko aru comment, like, baru ngok sobi akinam kíré kapé kapé irakdi érém bulum. Bík channel lo bí kapé artist dan, bí dumohol, tinimohol ukum, tar pisot bí gun dém kapé bonai ta, édé appíng video dém bí aro bík channel lo upload tak. Orokké nolu bík mane kapé aki pénaman, kapé sobiém kenedhorone start koribo lage, bí appíng dém video hokolo upload tak. Nolu orokké kangkai kangkai sula video, mane sobiém akilai. Orokké bík mane channel lo ngo description box lo biyé ba, bík channel lo aminém bí lusuto, no search langka aro payé, orokké bím nolu Facebook do, Facebook.com na amin search payé. Loikonath Patir émna search langka, payé baru. Orokké bík Facebook mane page dém follow bilang, jate ngoluk bí artist ejon ai, ngolum mane dolung ara so dunggela, town sohor ara so dunggela, aro botténé mane sohor lopé bí bomnanggela, aropé nolu bím lodísém ayala mabilang, bík channel subscribe bilang, like bilang, orokké bím lodísém ayala mabilang. Orokké sayé, orokké silokké video sé sayé abo. Orokké nolu video sém kala, kalík sukamílo channel sém please subscribe bilang, orokké like bilang, orokké share pénamém miklan suyoka. Hai, hai, bye.